गा री घणी हालत खराब है। उई, उई, अणी गा ने डॉक्टर ने बतानी पड़ेगा। उई, उई, मु तो खुद ही डॉक्टर हूँ, डॉक्टर ने कई तो बताड़ूंगा। उई, उई, अबे जाइन थोड़ी देर गाड़ी पे बैठ जाऊं, कोई के ग्राहक आगा डॉक्टर रो, गा रो इलाज करान तो मन जाणू पड़ेगा। उई। उई, घंटो वई गयो, कोई आयो कोनी। उई। राम राम डॉक्टर साहब। उई प्रभुदा, राम राम। उई प्रभुदा। हाँ, उई राम राम, उई। उई। काई वई गयो? उई। काई नी वयो, थाने मालम है के मालम कोनी? उई, काय री मालम? उई। अरे वा, मने जीप्या री वस में लड़ाई ने वो कई थोड़ी वा माथा फोड़ी, सोरा भेरा वया था, वो तो मालम है के? उई, हाँ, हाँ, मालम है, मालम है। घणो बड़ो कांड वई गयो यार, वो जीप्यो मानी नी रो ने ते राख्या दुकान, फिर मैं मालम है, वो थोड़ो को वा गपड़ सपड़ वई गयो तो थोड़ो मुं बताड़ो थोड़ा डिटेल में। हाँ यार, यो सब वई गयो तो कई फेर वाँ वणा घर गयो तो मु बार आयो वणा घर ती, सीताराम बा रा घर ती। मैंने कहा, "यार, पैसा दे दो, राख्या दुकान खोल लूं यार मुई।" उई, राख्या री दुकान खोलोगा, मानोगा कोनी है? अरे नी यार, वो सोरो मानी नी रो ने यार, कई ये बात, सोरो नानो है, बात माननी भी पड़े यार। ने सही बात है यार, मारे धंधो साल जाए यार, तो हाउ रहेगा के? उई, थाणी बात तो सही है। ते दुकान खोलो, मु तो म्हने हगरा मारे जतरा यहाँ कस्टमर आगा नी ढांडा इलाज वाते, सब ने थाने जवा मेलूंगा। ते बस परमानेंटली दुकान खोलो। अरे वो तो मन मालम थी यो, उई तो आपणो साथ ज देगा, उई तो। हाँ, उई। अरे, उई तो कई हनी, वो थोड़ो रगड़ो पड़ रहा है। पया हनी, वणा वहाँ लेवान पया ज गयो तो मु, तो पैसा दीदा कोनी यार, तो थे दे दो थोड़ी हेल्प। उई, कैसी बात कर री? मतलब कशी बात कर रा कायो ते? पया माकन 1 रुपयो कोनी कायो, मु दूसरा ती मांगतो फर रो उधार ने। उई। का मजाक कर रा यार? थानकन पैसा वेगा, थे डॉक्टर, रोज थाणे धंधा साले यार, इलाज करता होगा थे घणा ढांडा, रोज एक ढांडा रोज कर ही देता होगा। उई, दन में मु 10 ढांडा इलाज करूं, पर पया ही नी दे कोई, सब उधार में साल रहा है, कोई पैसा नी दे। उई। अरे यार, ये तो लपड़ा वई गया यार। अरे यार, डॉक्टर साहब, मजाक मत करजो हो, मने सदमो आई जागा। मार सोरो ऊ पैसा मार राख्या लेवान जानी नु, ऊ सीताराम दा कही रहा था, कोने ये राख्या लियायो ऊ जीप्यो। अरे यार, सीताराम बा, अरे कोई, डॉक्टर साहब मजाक मत करो यार। उई प्रभुदा, कशी बात कर रहा कायो ते? हैं? मु थान ती मजाक करूंगा कई यार प्रभुदा? उई कई कई मु उई, उई, उई कर दूं। सबरी मारती मजाक नी करूं, गलती नी करूं, मु उई कर दूं। अरे यार, मजाक मत करो यार, मारे पैसा की घणी जरूरत लाग री यार, दुकान खोलनी पड़े मन। ऊ सोरो माथे आई रो मारे, रोज घरे जाता पहले पूछे का कई वयु पैसा रू, कई वयु पैसा रू। तो मु कही रो नी थाने, उई। कई उई उई, कई उई उई है? हैं? मन पैसा जरूरत पड़ री, क्यों मजाक कर रो कई? हैं? उई, मु तो मजाक कर रो तो, माकन कट 1 रुपयो कोनी। माकन गुद कर 1 रुपयो कोनी ने, मारे ये जतरा भी ग्राहक सब काम करी रहा, फ्री उधार में करी रहा, मने कोई पैसा ही नी दे रहा यार ने। सही में नी दे रहा कई? मु हमजो दे कई डॉक्टर साहब झूठ बोल रहा, सोदू बणई रहा मन। अरे मन अतरी मालम नी थी थानकन पैसा कोनी, ने मने अबे ध्यान पड़ी गयो माकन पैसा क्याँ ती आगा। अब मु जाई रो हूँ। पेला न्या का बताया था? वा पेला हम ध्यान में नी आयो, थाना देखिन मन ध्यान में आई गयो। ठीक है अबे। चलो वा ठीक। वीडियो लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब करीजो। उई।